باش. باش. باش، کجا میری؟ مرا بگیر، اتری مرا. باش. چه کنم از غم تو، چه کنم از غم تو، همیشه با چشم ترم. کو به کو، دشت به دشت، واله و در به درم. لیلا، لیلا، لیلا. مجنون. دلچینی، راه رو دیگه بابا، دل ما گشنگی خور بخوردو. راه رو دیگه بابا، ایلا کمی خوارزاده من شله. راه رو دیگه، مرز پاکستان آمدی؟ خوب. هانی. بیشتنه. شکر، زنده باشه. دست ماما خود بیسکو. اوه. اوه، دشملا. دشلما، دشلما، یاد مرا لستی. با. هو. تو برسه که همسایه ندارن دشمله. دشمله یا تو مرا دیگه. هو. اگه نمیتی بخیر چکار میشه؟ نرو، از یکی از اینا دیگم، نرو. می‌تونی برو 10 دقیقه بشی گوار و مال کو. می‌تونی؟ هو. برو مال کو، بده. راستی خسور من به کجا بدک، ندیدی؟ اما سعی دیگه بالا شو، ترمی بگیر، اگه بالا شو دلشی نمی‌تونه رخ بدم ده. گوار خلا نکنی که میشه تور به زمین زنه، تیز بره. آفرین، شیر مادر تو دلچینی، آفرین! خوارزاده خود بگردم، آفرین، یاد داری خیلی. خسور ما تو کاسب تری. خسور ما بالا میشه بالی از او مالا، مثل مرغی ولی میلرزه میفتکه. ای کجا شد کجیر خان؟ ای برم همین جا آدرس داد، ای به کجا شد؟ همه مشتری هم منتظر مواد هم، ای هم درکای از اینیه. کجای آخه؟ ای به همین جا آدرس داد برمه. کجیر خان، کجیر خان، به کجایی؟ بیا که ما بیامادم. چی رقم کاکو؟ قیق نکن. چه کاره که لنگا ما بکندی آخه؟ 2 ساعت من اینجی معطل تونو. بابا، بزینج، بزی کو بالا میشم، بزی کو بالا میشم، لنگا ما بکن. نکه، چوپ کو. کس مسی که تو تعقیب نکه. تعقیب نکرد، والا مشتری ها منتظره که بده موادا که بخورم. بده، بده. هانه جون، یم 10000، موادا بده که ببرم که مشتری ها منتظره. سمندر، تو قرار بود 30000 بیاری، تو 10000 میاری. مر مسخره میکنی یا خود خور کاکا؟ حالا می 10000 بگی، تا پنجشنبه 20000 دیگه هم براتون میارم. بابا، جواب اقبال سختر من چی بدم؟ هر رقم که می‌فهمی می کارو بکو. حالا بده، موادا بده که ما برم، منتظره. تو می چردی بالا بالاش یک چکی بکو. خوبه، باشه. هیچ کس نیه. بگی، بگی، برو، برو، نسرت برو. سیه. پولا ر با بیاری تا پنج. حتما، دلجم باش، میارم. شت. سسی ره سسی. دم دروازه میشم، دیگه نمیام به محله. صدا تو ر میشنوم، بزغال میش. باش، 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 باش. باش، آفرین که می‌فهمی. دلچینی کجا بدی؟ نه، من نمی‌زنم، نه. کجا بدی؟ چرا زمان یادت، کجا بدی دلچینی؟ با خودم بودم، گفتم بیا پیش میمون ما. من پیش میمون شما نو؟ چی بار کردین؟ ما چون بدم. گوش لنگ باره؟ آه. ارستکی؟ آه. خب، خیر بینی. باشه، گوار بابا رو قبل زنم، جمع کنم اینا رو، بفهمیدی که از صبح تالی گورونی دیشتم. الان قرار که دیگه میه. مادر خو بگو ما سم تیار کنه، خوبه؟ خب. یعنی ما یکه یم یا نه هسته؟ یکه گفتم، ملت هم مادرم میاد، بیاید. ارستکی؟ ها، به شرط رسد بیشی خود بس پیش من، خوبه؟ خب. بله، بله، خدا حافظ. بیا بله، بیا خودی هم بله. جوار بابا به قبل دیگه، نه. چی که پای قول سوخته. قرار قراری سال خان. چرا خوشحال هستی؟ بگو، چرا ازی بر آمادیم آخه؟ دیگه ایت گپ بود، اقبال سوخته، ای را با ما بیتر بیدک. خب. بله، یا از می رو بیا و ما خوب بیدک. رئیس صاحب اشته بودم؟ یار خوشحال بودم، سلام زیاد میرسوندم. الهی شکر. ما دارم بیاوردم که به خیر خوشی ببریم به دست رفیقان تحویل دی. برو چشما. خوب. یه اقبال سوخته، گوش کنه که سنگین است. خیر، غم نداره، هیچ مشکلی نیه. خب. میگو. جان. من می‌فهمم که شما خسته هم هستین. بیایم که خود شما بریم، قرار گیلاسک چای هم بخوریم. یار خوشحال باشیم، ما برم که کاروبارا خیلیه، نمی‌رسیم، کار نداریم ما. زنده باشیم. رئیس صاحب هم سلام زیاد بگیم. علیکم السلام، خداحافظ. بریم بچه، خدا حافظ. میگم سایل خان. جان. سی کنیم، بیایم که خود شما بریم به داخل همی غار. نون هم هست، چای هم هست، همه چیز آماده. قرار بریم همونجا خستگی خورم رفع کنیم، نون چای بخوریم، بعد از اون راحت حرکت کنیم بریم. یار خوشحال باشیم اقبال سوخته، ما میرم که وقت نیه. سی کنیم سایل خان، از این راهی که بیامدیم پس نریم. ایتا از این راه مستقیم، راه هم هواره، راه هم امنیت، تو بیخار از این راه بریم. بسیار خوب، بفهمیدی؟ خیلی بینی. از این راه دیگه نریم که راه هم خرابه. من می‌فهمم که شما رو هم خسته کرده ای راه. آخ، راه خراب بازم خوبه، سکل متیله. سلام رئیس زیاد بگم، بگم اقبال سوخته سلام می‌گفته. میگم راستی یک چیز دیگه، اینا رو نگفتیم که چند کیلوه؟ از سر رقم 15، 15 کیلو. خب. بله یا. دل جمع باشیم. یار خوشحال. من میرسونم به دست نفر اصلی. باشه، چشم. بریم، خدا حافظ. خداحافظ. مرض شما بخوری، او دار او علف می‌خوری. بیا بخور دیگه. نمی‌خوری پس وردارم ببرم. بیاییم، بیاییم به میدان خرابات بیاییم. گیپک. بله. چه کار می‌کنی پیش گوه مدر دین اومد؟ مدر دین اومد گفتم برو با گوه مرا بیا به تو دایی میدم. تو مدر دین اومد تیر اسب اجل خوردیم. گوه که ما 6-7 ماه میشه خسور ما مر 40 دفعه تا حال دوغ پرهیز داده، گوار ما جمع می‌کنه. با تو بیا بنده خدا کلگت می‌خو گیپک، اینجا با من گو گوساله جمع می‌کنی. تو به من اینجا که خدا کلگت می‌خو فرق ورده. آخه گیلک مدر دین اومد گفتم گیلک از سرم دوزی کده. چه دوزی کده؟ تخم مرغا تا کدو جندی. تخم مرغا؟ بله. خب تو که راست میگه. یعنی که دیگه گفت تو گازی بابا تو گاوا مرجان کو. دروغ نگی. نه، چرا تخم مرغای می‌جونی؟ خب خاطر گوشت نمیدم چاشت. مرد تو بزنه، صدای نیکی بدیه. اگه تو دوزی نمی‌کدی چرا تو بدر می‌کدم؟ اول که تو سی که تو صدای میگی، سزای میگم. دیوم از ای طوری تو فقط میگی کف پاش چطور میمونه. با ما کجا امی دوزی شد دیگه، آدم تخم مرغ بجونه دوزده؟ نمونه، پس نیت تو هست شو مدر بجونی. شو مدر تو البته تخم مرغ خود کله گنده تو. حالا به تو به یک بس که به زو دنیا ری می‌کنم. خو چی فرق کرد؟ چی تخم مرغ بجونی، چی شو مدر بجونی دیگه. حدید تا کو دوزیه، آلی کو گیلا. ما رفتم دایی خوبستون و سوخت تو بگیره دیگه. اشته کن، شیطان میگه ایره از گوساله را ازم سر خو بالا کو بزی بم بم تعمیجی که قشقه شکم اینجا بفته که بیخند گیپک. با خدا گیپک تو سه گوشته بالا اندازم. اگه یک کار نکدم که تو رو بروز اول اقله بیری کنم. هرچی مستی بگو. هر کامیجی کسی ما مزاحم نشه. آه ویلا خدا رشته خراب شده. هنی دست رفیقان نامرد تو سه که به اشته جا افتادم. نه جا ما، نه مکان ما، ما نصف شهر میشناسه. ما اشته آدم بدیم، اشته روز افتادم. ای خدا. ای خدا. برکن کسی با ما مزاحم نشه اینجا. باد هم هست، خدا با ما ببین دی هم نمی‌گذاره این باد. گوش کنیم اقبال سوخته. ما به تو جوان افتخار می‌کنم. بفهمیدی؟ منتها حواس تو به بالای نفرات باشه. اونا رو بفهمون. اصلا بیگونه رو به چردبر خو راه نده. خب، میفهم، میفهم. بسیار خوب، بسیار خوب. بخیر باشی اقبال سوخته. بخیر باشی. ما هم یک کم استراحت کنم. بسیار مونده یم. خدا حافظ. بیا بچه بگیر گوشی.